Bana ba batete, kika kyo bena kutukila ate batwakoma ne kwitwambila amba twibakonye? Kika kyo twasungila ba bana ba batete mu maba? Bakapokola dilinga epo na bana ba batete manda. KFM, putting the community first. Tukwashai ko please napo papwela muwa, mwena kwamba pano pa FM. Kine mena kwamba namba, abe bana ba batete betu tupu. Kadi bena kubange twatwela mu maba ate batwakoma ke kwitupuma mapi. Tune big like that, you know what we say? Lava! Sa yabula ba yabo, ni yafwainwa ate bakulumpe. Ate bakulumpe etu twalinga mu maba. Twakwasha umo wa maba, twafwainwa, twalingi wamo. Tukwashai bakapokola ne FM ku kulidinga na ba bana batete. Mambo twakoka nabo. Bekishinka twe. Pull up, pull up, pull up, my selector.